Mba'éichapa enterovéa, che cheréra Jaqueline Teixeira, che ha'e mbo'ehára tekoha Takuapirupegua. Entonces che aju ko'ápe amohesakã hag̃ua peẽme estação do ano rehegua. Guaranípy ja'e estação do ano-pe ára jere. Ñande jaguereko hína irundy ára jere rehegua. Primero ha'e ára haku. Ára haku ñande ja'e verão-me, ha'e hakuha tiempo, hakuha ára. Ha jaguereko ára roguekúi. Ára roguekúi árape ha'e hína haku opa mba'e, iseco, ndokýi, yvytu, yvyra rogue okúi, entonces upéa ñande ja'e chupe ára roguekúi. Upéi ára ro'y. Ára ro'y ja'e inverno-pe, ha'e ho'ysã tiempo, ro'y tiempo. Ha upéi ára poty. Ára poty ja'e, ára poty árape ha'e temitỹ kuéra hoky pyahu, entero temitỹ hoky pyahu, heñói ha ipoty pyahu. Entonces upéa rehegua che aju ápy amohesakã hag̃ua peẽme mba'éichapa ñande ñahenói ñande ñe'ẽtépy estação do ano. Entonces ko'ág̃a peikuaáma estação do ano ha'e hína ára jere. Jaguereko irundy ára jere. Ára haku, ára roguekúi, ára ro'y ha ára poty. Entonces péa la che aju amohesakã peẽme ko'ápe, ha pépeve, atima porã peẽme.